Adon, vajo fére un rèjumé de to chin que che pacha por dza qu'èsti tsaten, a coja que n'arouen d'abò a fin dou tsaten. E ben, che bramen ocupà dou cortì, marche to fran bien. L'a jou bramen de pi vè, pi bachè, plutôt, ora e pi di ran arouon, e privouì van étre nombrou, va étre un an di privouì. À propos, e patéjan, che vo ei bejouen de privouì ou che vo chade que cacun l'a bejouen de privouì, fo inì pe Chavièje tsachié. E po a reista, e ben, ou tsaoué, l'a li, comme d'habitude, ma sti cou un po n'importe comment, en anglais, en aouiman, en français, ma l'a ren tsaonà, comme dijion, terminé. Atramen l'a pachà bramen de ten su Limor, que l'è une application po e j-ordiphone, iOS ou Android, adon po e téléphone de fata, po e Natel, che vo voude. L'è une application de baladodiffusion, chin que l'è intéressant, voué, l'è que n'on pou répondre avoué a voué. L'è un sistèmo que va uncò che développà, chon de j-Irlandais que fan chin, l'è fran intéressant. E cote ren, avoué tsèque baladodiffusion te pou fiché una foto, e tout e mondo que acouton pouon fére un commentéro facilamen, en pejen su un bouton. E i enregistron a voué, chin que l'an a dere. Tou pou tornà a répondre. E l'è intéressant de fére chin, i aproà en patoué, ma ou application Spreaker l'è mei ijà a empleé, l'a ren que a pejà su un bouton e te pou fére a baladodiffusion dri. Pa bejouen de tsandjé de conto, de cheparà denche i patoué e i conversation en anglais que fejo su Limor. Ma oué, l'a mouin de mondo que acouton, que reponjon. Ma d'ei enreà chela, sta baladodiffusion su Spreaker, i marche, l'a de mondo que vignon. I dja fé cha épisode, e i jou una moéna de cha mondo que l'an acoutà, tan que 10, e d'ei acheben enreà d'empleé Discord. L'è un sistèmo po cortedjé avoué a voué, dijen comme deren un studio de radio. L'a dja de dzoéno que chon inù d'Annecy, Enneci djon lor, e Sewin e Riti, que van acheben po cortedjé avoué a voué. No fejen chin tué e deoun nei, a 20h30, e poué i sistèmo l'a non Discord, D-I-S-C-O-R-D. Deoun que en vajo aproà d'enregistrà cho, e denche va étre caque tsouje po a radio. I pa fé prou de tsouje po a radio, to chin que d'ei fé l'è i caouandrì, i caouandrì me pren 1 oura tué e dzo. M'intéresse, l'è en rapò avoué ou istouére e poué reformouà de tsouje chemplamen me plé. Ma chorì mio de fére de tsouje avoué de mondo, avoué e j-anchian que reston, en plache de pataclanà su ordinatò to dzo. Na, pa to dzo, ma troa gran ten.